Navidad segura, saludable y feliz. Únete a nuestra campaña La pólvora no es un juego. En esta época decembrina, la EPSI Anas Wayuu te invita a unirte a la responsabilidad de proteger la salud y el bienestar de nuestros niños, niñas, adolescentes y comunidad en general. Evita el uso de la pólvora para evitar tragedias, el consumo de bebidas alcohólicas adulteradas con metanol y la exposición a artefactos pirotécnicos con fósforo blanco. Protege a tus seres queridos. Promovamos una Navidad segura, saludable y feliz para todos. La pólvora no es un juego. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü mi'ira jeketkat joolu'u tü talatkat amaa wayuu, talatkat amaa wayuu, wapüshuale'eya, kee'ireeka waa'in, waa'inmajiraaiwa wakuaippa, sukuaippa wachon suulia joo tü osote'ennakat su'unnaa tü mi'irakat, süka jamüin, tü mi'irakat süpülajatü talataa aa'in, pansaainjanain waya, jutkatüinjatüin tü wapüshikat, wapüshua, nnojolüin süntüin wane mojuu aa'in, wane a'yalajaa watüma. Jaa'inmaja na tepichikana suulia nosote'erüin, nashaitüin jüka tü osote'ennakat otta na jima'aliikana, maa'ulu naya su'unnaa joo tü mi'irakat. Otta müsia jaa'inmajiraa jiirakat sümüin tü jüsüinkat, süka jamüin, akumajünüsü wane asüüshi, nnojotsü pansaain, ayuuisü wayuu sütüma. Otta müsia türa akumajuushikat jaa'inmajirapa. Eesü joo wane tü osote'ennakat, jo'uucheinkat, jalia na tepichikana achunkajale'e, reji kapüleesü türa, süka jamüin, eesü kasa mmetutkat atüma süpüla amüloulin e'ikaain nale'eru'upünaa na tepichikana jütüma. Nnojo jaa'inrüin kasa mojukat akuaippa su'unnaa joo tü shaitaakat maa'u, talata jia. Nnojotsü kee'ireein waa'in tü osote'ennakat, jümapa jümüin jüchonnii maa'ulu yaa. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.